E ora sònito ti? Mi no, no go corajo. Ma stà tenta che ghe xe anca el can. Ma mi no so abituà a far ste robe. Beh, e ora provemo a sonare tute e tre. Dai, va ben. Buongiorno, siamo venute a proporle la fibra ottica. No, no, non mi serve niente, grazie. Gheto visto? Savea mi che gavea da parlare mi. Ma se te ghe dito che no te gavevi corajo? E ora, prosima volta, te parli ti. Buongiorno signora, xe interesada a la fibra otica? Eh no, signora, me marìo ga vendùo tute le bestie, no doparemo pì chea roba. Ma xe un prodoto innovativo... Gnente, gnente, gnanca sto giro. E chea là, quea che dovea vendar tuto? Gnanca bona de farse capire. E va ben, e ora prosima volta te fè tuto ti. Va ben. Ah, buongiorno, siamo qui per... Care dal Signor, vegnì vanti che ve ofro calcosa. Visto, ve go dito cosa che ghe voeva. Oh, intanto no gavemo vendùo a fibra otica gnanca stavolta, ah, che toca... Maria Vergine, che rasa de tonada! Sì, ma xe tuta colpa de a Fabea, che a xe soeo che bona de ciacoeare. Oh, ma almanco a me ga verto. Xe vero. Intanto varda in che condision che semo. Beh, sarà ben de no pasar pa a piasa, che se i ne vede i ne mete so Tuta 'na Capea. Parché, i a fa anca sto ano? Certo, il 25 di luglio presso la Festa del Pomodoro.